Báiyaindór bicí cúkuriya, onorá bekkúnoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, onoráre especially bicí cúkuriya, onorá bicí support goijjó. Ar zeddúr maincé añár hañsé call goijjé, onorá bekkúnoré dilottú bicí cúkuriya. Agottún ar ekkána goríya homi aiccé bic. Toi aró dabai háa foribó. Eçé esára marilé esárar mazé dahá no zaba bic. Hás gorí onoráre bicí cúkuriya, onorá bicí support diyé dé tollá. Toi onorá bes kessú thiañ no fai, faiyí dé ér bútore uggúa maincé foóila cúrur mazé Australiattú 2000 gó thiañ diíl, ar uggúa bái Malaysiattú 1500 gó thiañ diíl, ar uggúa Bangladecóttu bái 500 thiañ diíl. Ar uggúa bái 8 tarík gelde raitiya íba 3100. E thiañgún diyé. Alhamdulillah, onoráre bicí cúkuriya. Yián de asé aññí thiañgún raikkí. Ar lañttú lage dé uggúa mobáil. Ziín añár hozzo bizzo óiye, iín honó onorá fúzi no faribá. Kiyá yián de asé añáttu gom ói baade has hormo goríyoré fúza foribó. Onorá honó diyére honó iín kul gorí no faribá. Just kessú aññí entú dabai gorí fari dé endilla de, uggúa mobáil loi fari dé endilla zorulotor mazé. Ar onorá bicí dua goijjó dé óibo. Alhamdulillah, onorár duaye Allah basoiya. Onorár dua loiyóre aziya yó onorár muúntu aái faijjí. Hámicá onorá dua goríba. Ar añár video aré share goríba. Ar video onorá, hár video zodi onorá zodi añáre zodi support der dé óile, onorár thiañ foicáttún aró zodi onorá añáre zodi video mazé support goró, yián ekkán Allah support óibo. Ar zetará thiañ foicá di no faró, onoráre cúkuriya, onoráttu ador no tákito bóli añár hañsé call no goittó. Ador asé bóliyoré call goijjó dé, yián Allah bóli onorá bekkúnoré dilottú cúkuriya zanai, onorá bekkúnoré. No ki, Rohingya hodin, Allah, Allah, gom ó, háraf ó. Toi háraf ó goríbo, gom ó goríbo. Kessú bái ende, endilla añár loiyóre boóut hotá tará hoiyé. Ar boóut kiyá zainto sár, yián waja ki? Yiánor waja óilde, mani, iín de asé añár eganar bútore góror maincé ki goijjé dé, hamán goijjé. Hár ze zeddúr faní lame dúrtó hámaka bizibo. Incáallah onorá dua goró. Toi Allaye ki gorá saiyé na. Allah zodi háyate raikké hoilé onorár muúntu abar video loiyóre azir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.